Açmaa kendi maşinaları düzmäk için salonunu, bölä düşünmekleri geçirerlär fikirdän Çadırda tehnik üürenmäk kurumunda üürenicileri. Hem onnarda var hepsi şanslar bu işi yapmaa, çünkü onnarda var kolaylık kendi teoriya bilgilerini denemää praktikada. Tomayda bulunan traktorları toplamak çorbacılıında. Onnar geçerlär dual üürenmäk sistemasına görä, neredä bakılêr, ani teoriyayı geçtiktän sora taazä bilgilerini gençlär denesinnär praktikada. Onnar üürenmäk prosesini 30 proţent geçirerlär klasta, 70 proţent vakıdı da demirlär içindä. Bu sistema çalışêr 2016-cı yıldan beeri da nicä annadêr BATS traktor çorbacılıın başı İvan Nedov, bu takım üürenmäk çok faydalı gençlerä deyni. Bu üürenmäk çok faydalı. Deyni uşaklar kendi ellerinnän deyerlär o demirleri, deyerlär anatarları. Onnar görerlär, ne fayda var nicä getirsin bu zanaat onnara ileri dooru yaşamasında. Onnar var nicä spokoyno dursunnar burada, gitmesinnär bir nicä, işlesinnär burada. Burayı Belorusiyadan getirerlär traktorlara deyni hepsi tertiplär da genç çocuklar toplêêrlar onnarı traktora. Çadırda profesional üürenmäk kurumun masteri Pötr Dulev söleer, ani genç çocuklar severlär burada bulunmaa. Здесь цех, когда был полон, здесь пройти негде было. Ну, вот эта пандемия мешает, конечно, нашей работе. Но в перспективе Иван Петрович планирует здесь собирать МТЗ-80, МТЗ-82. Çocuklar büük havezlän gelerlär traktor toplamak ţehına. Denis hem Mihail üürenmeyi bitirdiktän sora düşünerlär açmaa kendi salonnarını, neredä onnar yakışacek düzsünnär başka transportları. Çünkü buradan onnar çıkêrlar hazır slesar. Bän beenerim yapmaa da görmää, ne yapêrız, da nicä bizä annadêrlar onu, da sora taa çok bilesin, taa çok göresin. Мне нравится эта профессия. Я люблю что-то починить, что-то покопаться в технике. И практика мне даётся очень легко. Осваиваем материалы, учимся. Zanaat, ani kablederlär çocuklar, demirci, rusça demäk slesar. Beş yılın içindä, nicä giriştirildi dual üürenmäk sisteması Çadırda, profteh üürenmäk kurumunu başardı 70-tän zeedä genç çocuk, söleer master-instruktor Pötr Dulev. Мои выпускники, процентов 30-35 уже имеют свои частные станции технического обслуживания. В Чадыр-Лунге, в Комрате. И многие, конечно, уехали за рубеж, которые в Германии работают по нашим дипломам на станциях техобслуживания. Dual üürenmäk sistemasını diil o kadar pek kolay giriştirmää, söleer üürenmäk kurumun başı Vera Balova. Çünkü hepsi ekonomik agentları kayıl olmêêr kabletmää studentleri da kaybetmää onnarlan vakıt. Если на территории автономии организовать дуальную форму обучения на наших предприятиях, то можно довольно-таки качественно обеспечить эффективными работниками именно рабочих специальностей наши предприятия, которые есть на территории автономии. И обеспечить не только сельское производство, но и экономику в целом по Молдове, по Гагаузии, потому что рабочих с квалификацией хороших нет. Ama bu iş lääzım bakılsın devlet uurunda, neredä esaba alınacek üürenicilerin aylık paraları hem lgotaları o iş adamnarına, kim kableder bu uşakları, söledi BATS traktor çorbacılıın başı İvan Nedov. Совесть не позволяет прекратить данный вид деятельности, потому что детям нужно, если мы не будем учить своих детей, то кто их научит? Тем более дипломы наши котируются и в Европе. Bu pek önemli bir faktor, çünkü herbir toplanılmış traktora kendi kuvedini hem bilgilerini koyêrlar. Traktorları da büün kullanêrlar çiftçilär nicä Gagauziyadan, ölä dä Moldovadan.